ए दादा, अब या गाड़ी नी धकेगी म्हार से। पिछला 11 किलोमीटर से तू धकवई ने लई रियो यार, पंचर गाड़ी का। तो कई तू एकलो लई रियो, हूँ नी थो साथ कई थारा? अरे यार, तो कोई पंचर की दुकान नी दिखी था 11 किलोमीटर में? अरे देखी तो रियो यार, शुरू से आखिरी तक हम नी दिखी री जद जे यार। अरे यार दादा, मखे बहुत जोर से भूख लागी री यार अब। अरे यार छोट्या, भूख तो म्हारा भी लागी री। एक काम कर नी, उन्हां 20 रुपए की सेव परमल बंदे ला यार। उनकी सेव धाणी खई लांगा, ती की पंचर कईं से जोड़ाएंगा? अरे यार, कितना फंदा है। अरे भगवान, तने पंचर भी आदत करनी थी। अरे यार छोट्या, थोड़ी दूर और धका यार म्हारा भाई। अब नी धकेगी म्हार से। तू अब यहाँ सज कईं देखी ले यार, कहीं तो दिखेगो आसपास। अरे यार, थारा भी भूख लागी न, भूख तो जाण म्हारा भी लागी न। बेईजी को गांव रे। कहाँ का बेईजी को गांव? अरे ना, बेईजी को तू नी पहचाने? कहाँ का बेईजी? अरे यार, राजेश दा का यहाँ बारात आई थी न, वी घासीराम दा वे नी आया था अपना, जिका अपने दोई ने चक्की रखी थी जबरदस्ती। यो उनको गांव है कई? हाँ। यार, बेईजी समधी ना में दाल बाटी तो बने ज बने है यार। अपनो काम हुई गयो। पंचर भी हूँ बेईजी से पैसा ले लाइन जोड़े लाऊंगा। दाल बाटी, दाल बाटी। माँ बारना बैठा, वहाँ तो छह सात दिन की देर यूं जे, अपन तो यूं भी पहला जाई रहा था। चल, चल। घर देखो तो बेईजी को। अरे, सब ढूंढी लांगा, पूछी पूछी। चल, बड़ा तू तो गाड़ी आप धक्को दे दूंगा हूँ, दाल बाटी को नाम सुनी। यार, ना मालूम यार, छोरा कने। बेईजी कुछ करे कई? रवि पेपर पढ़ रही थी। बेईजी साहब को राम राम। राम राम, राम। कई हाल चाल है? सब बढ़िया तो है नी? और ब्याण जी का कई हाल चाल है? अरे भैंस पाड़ा पाड़ी, लवारा लवारी तो सब मजा में है? अभी तक तो ठीक ठाक था, अब तम आया हो तो देखां कसा रहे। हाँ, तो फिर पाणी लोगा, लाणू पड़ेगो पाणी। वो असो है, तम बुरो तो नी मानो? अरे, तमारो घर है, बुरो मानना की कई बात नी है। वो तो म्हारो ज है, तम तो नी मानो साहब। नी, नी साहब, बिल्कुल। एक बात पूछी लूं, मन तमारे पेचाण्या नी यार, तम कुण हो यार? अरे यार, बेईजी पेचाण्या नी अभी तक अपना। अरे, बेईजी ने अपना ओळख्या ज नी यार। अरे बेईजी, हम वी ज, वी ज, जिनने तमारे वां जिमणा में जबरदस्ती चक्की खिलाई थी वी। अरे, वो झोलिया को गिलास भरी नी लायो थो। हाँ, वी ज हम। अरे यार, बेईजी, याददाश्त थोड़ी ढीली, बेईजी। हाँ। अच्छा, अच्छा, अच्छा। तम वी है नी? नी आया यार पेचाण में। हूँ चाय ल्याऊं, चाय बणी गई तमारे लिए, है नी? ल्याऊं। चाय। अरे देर हुई यार, बेईजी चाय बनाने गया, कई करने गया यार? बहुत देर हुई गी यार, इतनी देर में मुकेश बेईजी का है तो दो बार की आई गी थी यार। हाँ यार, ना अदरक इलायची वाली आई थी। आवाज मारूं कई? हाँ, बोल, बोल जरा। अरे बेईजी, अरे कई चाय बणी? अरे हो बेईजी। तो कई नरी देर हुई गी यार। अरे कई नी यार, वा चाय की झारी कुंडा में पड़ी गई थी। अब वो धोई धाई नी लवे छाणी नी यार, कई की बेईजी। कुंडा की भी आएगा कई, कुंडा बस नी। अरे धोई लाएगा, तो शांति रख तू। अरे यार, चाय पाणी तो दोई पी लिया, लेकिन भूख तो अभी भी लागी की लागी ज है यार। अरे, म्हारे तो कई, म्हारा पेट का उंदरा ना ना तो आत्महत्या भी कर ली अभी तक। बेईजी से कई न कई बात चलावां और उनको थोड़ो बहुत कई समझावां कि कई दाल बाल बाटी बनाओ और थोड़ा लपेटा म करो यार। सीधो सीधो मत कजे बेईजी, थोड़ो, हाँ। दूर को जे, हाँ। थोड़ो घुमाई फिराई लपेट ला। हाँ। बेईजी, कई बतावां तमारे, हम इनी गाड़ी लीन ठुमुक ठुमुक जई रिया था रमेश का यहाँ। दाल बाटी बनी वहाँ, असी घी में लथपथ बाटी अन टेस्टी कांदा से बघारी हुई दाल। अन कई हमारी गाड़ी पंचर हुई गई तो हम पहुंच्या थोड़ी देर से। अन दाल बाटी खुटी गई। हम तो यार, बेईजी यार, भूख्या रह गया हम तो। अरे कई बात नहीं हो, अब रमेश का यहाँ खुटी गई, सुरेश का यहाँ खायो जो यार। में दुखी कई को होणो इतरो। बेईजी समझेगा नहीं और कई कहनो पड़ेगा। अरे बेईजी, तमारा मालूम है, वो अभी गांव का उन्हां नक्खा ब्याव तो तमाया, तो हम आया था दोई भाई। अरे साहब, वां कई दाल बाटी बनी थी, कई दाल बाटी बनी थी। अरे यूं होठ से खिंचाई आए हो भीतर की भीतर, कई नरम नरम, आए आए। अरे मन तो उन दिन मान लियो साहब कि दाल बाटी को आविष्कार है ज इना गांव में स होयो। वाकई में यार, यहाँ का लोग जो दाल बाटी बनाए नी, और कां भी नहीं बनाया, होठ से चुराए बाटी, होठ से। बात तो सही की हो तमने, बाटी ना तो हम गजब की बनाता था, पर हमने आजकल बंद कर दियो बाटी बनाणो। आजकल का कोई सेकाना नी आवे, खाना की टेम पे चल्या आवे। पान खाइन हाथ पोंछिन भी जाए यार, बेईजी। ए, बेईजी तो मानता नहीं रे, रुक। अरे ठीक है यार, थोड़ा बहुत बात जमा जरा। अरे बेजी, बात हूँ जरा यूं की रियो थो कि यार, मन सुनी तम घी भी बांटो है गाँव में, थोड़ो बहुत तमारा घर से बनायो वो। ऐसी सुनी मन बेजी की, बेजी कलाकार है यूं। तो। सही बात है, सही सुनी थाना। हाँ तो कईं, अरे बेजी, बाटी में जो घी कुड़ाए नी, एंड यूं चारी में से चबदाइन फिर उबराइन बाहर आवा। अरे बस, हाँ, देखो, असो तमारा घर को तो घी है, थोड़ो सो तमारा घर का घी की बाटी मने आज तक नहीं खाई। एंड जो अगर खाना मिली जाए नी दादा, मतलब, मजा फाटीन चार हो जाए हो, मजो फाटीन एकाड़ी धरई जाए। अरे घी को कईं बताऊं तमार बेजी, ये गायना कूदी गई यार। अब इतना कि घी को तो भंडार थो, बढ़िया बांटता था, और ये दाल बाटी की बात, अब घी है नी तो दाल बाटी का कोई मतलब। आ जाओ दो चार साल बाद, फिर खिलाऊंगा पेट भरीन तमार दबाई। अरे ये बेजी तो यूं कईं समझता है नी, सीधो कम मुंडा पे न काम खत्म कर, भूख लागी री, गाड़ी पंचर भी जुड़ानी है अभी। बात तो थारी सही है यार। बेजी ऐसो थो कि नरीक दूर जई रिया था, नरो जो लफड़ो थो यार हमारो। ठीक है, भूख लागी री। कदी अपनी दाल बाटी बनी होती तो। अरे। सकारी। अरे यार बेजी, एक काम करो नी, ब्याण जी को दाल बाटी रांध दे यार, थोड़ी थोड़ी। तो थोड़ी थोड़ी दाल बाटी साथ हुई जाएगी, भूख बड़ी जोर से लागी री यार। मजा ई जाएगा यार बेजी, देखी लो यार हम। हाँ यार। बहुत भूख लागी री, मतलब मानो तम। अच्छा तो तम नी मानोगा। यार बेजी। मतलब दाल बाटी खईने जावगा। बनवाई लेता तो अच्छो लगतो यार। अब तम को है तो, पर सोची लो यार, अग्गा एक बार का और विचार कर लो। अरे नहीं यार बेजी, थाकी गया यार। हाँ यार बेजी, देखी लो यार। दो चार साल बाद को क्यो थो यार तुम्हारे, ये मजा नहीं आओगा यार। अरे यार, कर लो यार, बेजी। अब तम मानोगा तो हैज नहीं यार। बहुत देर हुई रे, बहुत देर हुई। बहुत देर हुई कि यार बेजी का घर में कईं तैयारी भी चालू करी होगी कि नहीं बेजी ना? कईं धमाड़ो वाड़ो तो नहीं उठतो यार, कंडा अंडा तो नहीं लगाया? रुक, बेजी का जरा के अंदर। ओ बेजी हो, ओ बेजी, अरे कईं तैयारी आरी शुरू कर दी कईं तुमने? हाँ, बस सोची रहा है तैयारी करने की। हाँ यार, जाना म्हारा आँख में कांदा की चरकाण है री यार। थोड़ो कईं ऐसी जरूरत लगती होय कईं काटने की सलाद वलाद, तो हम मदद करई दांगा दो भाई। अरे नहीं हो, तुम तो पावणा हो, आराम से बैठो। कब तक आराम से बैठा है यार, चल ठीक आओ, बनती होगी। अरे डार्लिंग। हाँ, बोलो। अरे, म्हारी बात सुनी, बाहर दो पावणा बैठा है, दाल बाटी की जिद कर रिया है खाने की। हिम्मत धर्म तर। कईं की दाल बाटी इनका? हूँ का को उनका खवाड़ना चई रियो है। काल परसों म्हारा पापा अन म्हारा भैया आने वालो है, उनका हूँ चोपड़ी चोपड़ी खवाड़ूंगा, वसे केटली में भी घी मा कम है। पर वो तो ठीक है, उनका भगावा कैसे, सोच तो सही जरा। अरे, तमज कईं सोचो यार। हूँ सोची लेतो, जद को बाहर से भगाई देतो उनका। देखो, कहीं ना कहीं तो होगा रास्तो। रस्तो तो दिख गयो मुझे। का, कईं रस्तो पायो तमारा? यो रो रस्तो। ए, यो कसो रस्तो? एक से हूँ थका मारूंगा। ए, हूँ कोई मार नी खऊं। म्हारी बात सुन। हाँ? जब घर में लड़ाई हुई जाए नी, तो पावणा परबारा नाटी आई है। एला। हाँ, तो देख, हूँ थक मारूंगा नी, हूँ जमीन में मारूंगा। अच्छा। तू जोर जोर से रोजे। हाँ। हूँ थक मारूंगा, तू रोवेगी। समझी गी? पावणा नाटी आएगो। समझी गी म्हारा प्राणनाथ। अच्छी बात है, चलो, चलो। करूँ चालू? हाँ, हाँ। ओ जीजी, ओ जीजी, ओ जीजी। ओ जीजी, सुजई लागी, ओ जीजी वो, ओ बेन मार नाखी वो, ओ बेन वो, कई करो, मत मारो, मका मत मारो, बेन वो, ओ दीवा, ओ जीजी, मारो वो, अरे, अरे, कामड़ी से क्यों मारी रे? गया हो जाने गया। चलो, आओ, आओ, देखा। यहाँ से तो गया। चली गया। देख्यो आइडियो, मने थाका कितरी मारी, थाका लागी भी सरी। अच्छा, तमने देखो, तमने मके इतरी मारी, पर हूँ रोई भी सरी। बेजी, तमने इतरो नाटक करे तो हम नाट्या भी सरी। हम तो दाल बाटी खाईने जाएगा, करो तुम तो तैयारी। ए, नाच में ना तो जाता नहीं। बनानी पड़ेगी। बना दाल बाटी।